Alright, ajol tutwal i program me nino atinni ni, wan tin otye kede ocek icina abeca. Do olo alo, atinni atye kede gen ni yiwa obedo ayom tutwal, pien atye kede jo ame tye kede experience i ceko icina. Dong icina dam acel ocake kan dong. An ikan lwonga ni Isabella Omonya. An anwere Police Line kan. An abino ceko icina. So, do cako kodo. Icina na wor kitti. Akoni ka icek wu icina mo do. Enyen. Kwa cek iwu icina ni mom. Cek wan owinyo amit mo acel la panjala ka pe mit me kat kano dang kato. Icina na wor kin man. An acek icina i kom apwo gin Oculi. Kare ca apwo gin Oculi nwoŋo obedo owote. Eci nwoŋo obedo owote pe larre. Ento apwo nwoŋo obedo ŋat aryek. Ento Oculi nwoŋo pe ryek aber. Nino moro acel, apwo gin Oculi nwoŋo obedo okwo. So, jo-ni te wot oko i poto a Rwot. Rwot nwoŋo opito ŋorere, nwoŋo kaco i poto. Amanni, Oculi te wot, cako bito gin ŋor i dye poto, gin apwo. Jo-ni nino kwalo ŋor, kwalo ŋor, kwalo ŋor. Ka okwalo ŋor, won poto obino, nwoŋo ŋor obitte. Jo obito komgi pe. Ento won ŋor nino mo acel te cako twodo tyen apwo gin ŋa, gin Oculi. Amanni won ŋor te wot bot apwo gin Oculi, te kobbi, "Wun, an anwoŋo ocapo tyen, wun aye ikwalo wunu ŋora?" Oculi gin apwo te kwero oko. Ni gin pe okwalo ŋor ca. Nino me aryo, Rwot dok odok me wot libo poto ŋorere. Jo-ni te ŋeyo i komgi, jo-ni pe te dok. Nino me adek, Rwot te dok kede odok. Ocano odok oko i dye poto, te mwono calo onyira mere abeco, te guro odok ca i dyere. Amanni, apwo gin Oculi te ŋeyo gin, te bino oko. Wot gin i kwogi ca. Pien anaka gin ŋor onwoŋo cek, kuca cek oro. Amanni, apwo te cako bito ŋor. Mwodo, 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 Oculi dok te bino te cako bito ŋor. Kara Rwot tye alibo pottere. Amanni Rwot te bino, te nwoŋo apwo oko i dye poto gin Oculi. Te kobo, "Ah, man tin amakowu, wun aye ote ikwalo wunu ŋor-ri, mom wun ene." Apwo te kobo, "Aya, Oculi, ŋor Rwot won poto tuno oko." Oculi, apwo dwir, apwo te ŋwec, te lanyo Oculi oko. Oculi te wot te pono ka i bye. Rwot te ryemo jo-ni, pe te nwoŋo jo-ni. Rwot te kobo pe abalo, ka wek dok awot aliŋ calo dok amedi. Amanni dok apwogi dok te planning, dok te dwogo, kacel gin Oculi. Oculi te neno cal ca, pien nwoŋo i nino gin obino ca, waŋgi pe ocobo i kom cal anyaka Rwot ca, onyira Rwot aryo ca. Amanni Oculi te kobbi, "Ah, apwo, itye neno cal ce?" Apwo te kobbi, "Nyira-nu ocila pe larre, koŋ owot omotgi koŋ." Kara gin onwoŋo tye oketo kede odok, jo-nu pe tye aŋeyo. Pien yi Rwot onwoŋo owaŋ i ŋorre, ŋor tum oko. Pien kec tye. Amanni apwo Oculi te wot. Apwo te kobbi, "Yin aye icako moto onyira ca. An ate neno kit ame jo-nu agami kede. Pien onyira ni, onyira abeca pe larre. Ka otero paco, jo ca romo bedo." Apwo te wot, gin Oculi te wot. Oculi te bapo nyaka Rwot acel ta. Ciŋ Oculi tucel te moko oko. Oculi te kobo, "Ah, apwo, apwo. Apwo, ciŋa omoko, apwo, ciŋa omoko." Apwo te, "Ah, Oculi. Onyero do bedo iŋo? Ya, omoko ni Oculi yin pe imoto aber." Kono te omo tucel. Kun ciŋ tucel omoko. Oculi dok te kobo ni, "Nyaro, yin le pe iŋeo wia, wek anyutti." Dok omo tucel, oke ta tuŋ dok omoko. "Ah, apwo, apwo, calo omoko aryo do duc." Ah, apwo te kobbi, "Oculi gin dok tye amito bedo iŋo?" Nyuto ni ciŋi ni pe tye aber, gwe agwea." Oculi dok omo tyen, dok ogweo, pup. Oculi omoko oko, tyen adek, medo tyen aryo, gin acel. Medo kede ciŋe, te doko do adek. Oculi omoko oko. Doŋ tucel keken ba. Tyen Tyen acel te doŋ piny, tye doŋ alega alega. Amanni Apwo te kobbi Oculi, "Gwe doŋ i tucel, aputo gin te reto oko piny." Oculi dok te omo tucel. Te gwere ki pup. Oculi te moko te alega alega. Apwo te kobbi, "Ah, Oculi." "Apwo, Apwo, moko." "Ni moko ni ŋo?" Tye doŋ alega alega. Alega alega, "Apwo, konya, Apwo," tye doŋ alega alega. Amanni Apwo te kobbi, "Wek an doŋ abin amaki yin igoro igoro, an tye i gupu." Apwo te bino. Apwo te gweyo dok nyaka Rwot. Tho, Apwo dok omoko oko ni, "Ah, Oculi, gin tye pwot pwot tye ba. Wek dok aom tucel." Oculi dok oom tucel. Apwo dok oomo tucel, dok ogweo, pup. Jo-ni duc te moko oko i ciŋgi, tyengi duc, jo te alega alega i dye poto, kom nyar Rwot-ti. Amanni, Rwot te bino, te doŋ mio ebino roto doŋ poto, te nwoŋo jo en ducu omoko oko, tye alega alega. Apwoo ŋiyo waŋ Oculi, Oculi ŋiyo waŋ Apwoo. Amanni Apwoo te kobo Oculi, "Man doŋ otimo iŋo?" Te kobo giwa ni, "Amito cura." Amanni, Rwot te kobo, "Oke, wek doŋ awot aomiwu lut." Apwoo te kobo Oculi ni, "Oculi, ka ojwati, cur ini. An ka opwoda liŋ iti, pako." Amanni jo te bino ka pyelogi oko piny, cako pwodo Oculi, pwodo Oculi, pwodo Oculi. Ka opwodo Oculi, Oculi liŋ iti. Ka opwodo Apwoo, Apwoo cuni. Ai, man to opwodo Oculi, to oneko Oculi oko. Ento Apwoo tye kwo ba. Ai, to kwanyo Oculi gin Apwoo me doko dek, to ketogi ka i dita. Terogi doŋ paco me awot acama. Ka otero jo-ni me acama, oto keto ŋor i dita, jo-ni te yeyo Apwoo gin Oculi, cako wot kede. So, Apwoo bito ŋor i dita ca, cuŋo poko i dog Oculi. Kun Oculi oto oko ba, ento en tye kwo. Bito, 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 cuŋo poko i dog Oculi. Ai, jo-ni te tuno paco, oto cibo dek doŋ piny, oto nwoŋo ŋor opoŋ dog Oculi, ento dog Apwoo gin nuru pe iye. Kun Apwoo tye kwo, Oculi oto oko. Te tuno i caa me, oto keto jo-nu ka i keno. Ka doŋ oketo keno me tedo dek, Apwoo lao oko i pii. Teke pii odoko alyet, lao oko i pii. Pii te wot i kwe oko. Ento Oculi oto oko duc. I caa doŋ okelo nino, nyar Rwot doŋ bino lelo nino. Apwoo kwanyo ciŋe te wot i kwayo. "Nyar Rwot, nyar Rwot, ka ilelo ape opec, mia nino." Nyar Rwot dok ŋweco dok. "A baba, dek ce dok oto niŋo? Dek ce tye akwayo nino ba." Ni, "Imiŋ. Ŋo komi dek oto dok ikwa nino? Imiŋ a pe twere. Nia, dek iwot lelo ber." Nyar Rwot dok riŋo. Dok wero lelo, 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 lelo. Apwoo dok okwayo, "Nyar Rwot, nyar Rwot, mia ba nino." Eh, nyar Rwot dok ŋweco dok oko ni, "Baba, kodi wen en gin ce ikomi." Baba dok obino, "Nia, nino aŋo, gine, dek aŋo a dok kwao nino?" Apwoo ka oneno Rwot i tap liŋ iti, olelo nino, nino te mako. Ento teke Rwot oya oko i tap, waro nino oko te kano oko i te wete. Amanno, amanno. Ci jo apol, Rwot te bino, te kobbi, "Pe, wek an atiŋ dek i koma." Apwoo liŋ iti. Oto tiŋo dek, oto tero, Apwoo liŋ iti. Aye oto toko dek, oto tero cem, oto keto Oculi bot mon, oto keto Apwoo bot jo a dodoŋo, tino kede co. Ai, atin obedo arima arima. Apwoo onwoŋo tye aŋeyo i kome. Te cwalo ciŋe te ŋwinyo Apwoo ka i bakuli. Pien tye amito riŋo ba. Apwoo te ŋwinye ka i tap, te ya te ŋwec, keto lelo ka i kom jo. Apwoo te ŋwec te ocuŋ i te. Ento Oculi doŋ odoŋ kan, jo doŋ ocamo Oculi oko ducu, ento Apwoo tye kwo. Apwoo te cako cuŋ i teŋe, doŋ tiŋo te wer ni, "Neno wunu nina. Neno wunu nina." Neno, lelo. Apwoo te ŋwec te lanyo jo-nu oko. Icina wara agik ki tu. Man acel-li pwonyowa niŋo? Pwonyowa ni ryeko loo tek kom. Ryeko loo tek kom.